हेलो दोस्तों, इस चैनल पर फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम हमारे राष्ट्रीय भाषा यानी हिंदी भाषा और हमारा पाइते भाषा इस चैनल के तहत इस वीडियो के द्वारा सीखेंगे, इसलिए इस वीडियो में बिना नज़रअंदाज करके अंत तक बने रहिए। चलिए, बिना वक्त गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। भूल जाओ, mangngilh in. बर्बाद, mangthang. बार, tung. बार, hun. बैठ जाओ, tu in. बोलिए, gen aw. बीमार हो, taksa leh lungsim damlou chihna. भूल, diklouhna. भूल, hihkhelhna. भूल, diklouhna, siatna. बात करो, pau aw. बोलने से, na gen. बोला, khelhna leh mohna neilou. बोलो, gen in. बोलने का, genna di. बताया था, gen. बंद करो, khawlsak aw. बंद करो, tawpsak aw. बोला, gen. बधाई देता, kipahpih thu gen. भविष्य, hun hong tung ding. भविष्य, tunung. भरोसा, kimuang, kigingta. बल्कि, himahleh. बल्कि, mahleh. बदमाशों, giloute'n. बनाई गई, kibawl. बता दिया था, gensak ta. बीत गया है, pailiam ta. बता दो, gen aw. बात करें तो, gen leh. 12वीं, 12, pawl 12. बता रहे हैं, hon gensak ka hi a. बिना समय गवाए, time pass bawllou in. बोली, बोला, paisa. बिना समय गवाए, hun sumanglou in. बढ़ाएगी, khangsak di. भरा हुआ, dim ahi. बिना खाए, nelou. बिना सोए, ihmulou. भटक गए, sumangkha. बांग्लादेश के लोग, Bangladesh mite'n. बहुत मदद करी, nasatak a hon panpih. बात कर ली है, houpih. बोले, gen aw. बड़ा कारण, a ziakpi pen. बदल दिया जाता है, kikheksak. बिना सोए हुए, ihmulou a. बचते हैं, awng. बिना थके, khoplou. बिना रुके, khawllou. बढ़ाया, suanzom. बुड्ढो, teksete. बुड्ढो, a tekte. भाग, kikhendal. भूलेगा, mangngilh di. बुलाया जाता है, sap a om zel. बहुत से commandos, commandos tampi genna. बढ़ती जा रहा ही है, pungtou zel. बने, kibawl.